Lebih lamun tinggalang sembahyang, nah, iye jari nyedaq no. Jari sedaq iman. Kewajiban ndeq pade gawe. Ngeremehang kewajiban. Iye. Mauq ilmu mentera, angoh teging, ni wah mudah meniki mauq ilmu semeniki jari kembe sembahyang. Iye siq lawan malaikat lemaq leq dalem kubur. Coba, ndeq baik. Kering telenjik doang. Ndeq berlaku ilmu senteging, ilmu angoh. Leq bawon dunia, andang-andang. Napi jari andang-andang? Emas 5 gram, bembeq sekeq, beras sekarung, manuk seperina. Adeq seteging maraq Kamandanu ni. Adeq teging maraq Gajah Mada. Dunia engkah saq meno. Mun dalem kubur ndeq berlaku ilmu semeno. Lamun ndeq sembahyang jengkeliq dalem kubur, ndaq coba. Ile-ile doang. Nggih. Karena Nabi diutus untuk makarimal akhlak, menyempurnakan akhlak manusia. Nah, akhlak manusia, akhlak muslim, akhlak Nabi besar salam, araq telu pokok. Komponen akhlak araq telu. Apalang ibu-ibu, muraq apal. Mun melet solah kance sejual. Solah hubungan kance panjak Allah Taala. Araq telu rumus. Nah, niki jaga hubungan silaturahim baru. Ndeq kanggo saling sakitang. Senine ndeq kanggo sakitang semame. Semame ndeq kanggo sakitang senine. Senine semame mireng semolah. Nah, selakian sebinian. Nggih. Lamun sebinian, mun sebinian, mun jamaah bini, girang sakitang selakian. Nggih, napi akan terjadi? Dua kemungkinan terjadi, Ibu. Mun girang sakitang selakian, araq dua kemungkinan terjadi. Lamun ndeq tesalin, teromboq de. Wih, iye de wah, no? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Hadirin hadirat jamaah salat subuh rahimakumullah. Iring bersyukur Allah Taala atas segala subuh jelo Jumat. Tangiring sami untuk melaksanakan salat subuh berjamaah leq Masjid Nurul Yakin, Rindi, Desa Dasan Baru, Kecamatan Kopang, Lombok Tengah. Tiang baru berangkat oleq Embung Raja, Terara Lombok Timur, jam 4 lebih seperempat. Nggih. Pas sampe Terara, tiang tebel, "Oh, Terara, oh dateng tiang." Alhamdulillah, mauq tiang arum pelungguh untuk yang paling istimewa, selese sembahyang subuh, mauq terus tangiring, majelis taklim, pengajian, pegawean saq paling solah, paling atas, leq bawon dunia. Apoq tao sembahyang karena ilmu. Ilmu poq mauq harus tengaji. Nggih, poq tao ibadah karena ilmu cara ibadah. Ilmu cara ibadah, apoq temauq mesti dengan cara mengaji. Napi juaq tegawe leq bawon dunia niki harus dengan ilmu, jamaah. Ilmu poq temauq harus tengaji. Iye poq atas selalu saran ngaji, jamaah. Dalam sebuah hadis Nabi besar salam, beliau berkendika, "Huduru majlisil ilmi afdalu min salati alfi rakaatin." Mun tehadir majelis ilmu, majelis zikir, majelis ilmu, leq pengajian sekali babar, belian pahala sembahyang sunat 1000 rakaat. Sai sanggup sembahyang 1000 rakaat? Bara terawih doang, gedak 20 rakaat. Wah ngangkeh, ngeno silalah, jamaah. Nggih. Guru makin pedasang adin rujuk adin bis aru tutuk bulan Ramadan. Imam-imam saq ading-ading. Iye, saq lambat-lambat carane, melen puru-puru pecat. Kamu no, si gedah. Apalagi 1000 rakaat. Oleh memeno, ndeq de mampu sembahyang 1000 rakaat. Menda niki wah, adili majelis ilmu sekali babat, solahan siq de sembahyang sunat 1000 rakaat. Afdalu min iyadati alfi maridin. Beliqan pahala isiq dia jangoq batur sakit, 1000 batur sakit. 1000 batur sakit. Lamun bejangoq batur sakit, man ada maridon, faka'annama soma yauman fi sabilillah. Al yaumu, al yauma bisab'i mi'ati yaumin. Sai-sai jangoq batur sakit, sai-sai jangoq batur sungkan sakit, keluarga sakit, sahabat sakit, seyuaq said sakit. Pada Islam terutama sekali, maka sok makan puasa satu hari di jalan Allah. Satu hari dihitung sok makan 700 jelo. 700 jelo. Bejangoq sekali, jangoq batur, sok makan dia puasa 700 jelo. Nah, araq sanggup puasa 700 jelo? Oh, genem-genem bejangoq lamun araq batur sakit. Ah, ndeq ke bejangoq, ndeq jangoq, aku-aku enak mau sakit. Doa ni bae. Dia kanggo, lembas muda dia ngintemang ada, dendam ada. Nggih, dia kanggo. Lalu ni adeq jangoq, ite jangoq. Nggih. Tepeda boyaq reden Allah Taala. Ndeq tepeda boyaq reden manusia. Ya, tepeda boyaq reden Allah Taala. Ketikan panjaq sakit lalu lumbar jangoq. Anika. Allah Taala berpikir, beleq lalu pican pahala siq Allah Taala. Lumbar bejangoq sekali, sekali bejangoq, sok makan, ya, tembe baru, puasa 700 jelo. Lagu sekali de ngaji, beliqan ni pahalan de siq bejangoq 1000 kali. Oh, luar biasa malik kena. Nah, pendah. Afdalu min syuhudi alfi janazatin. Beliqan pahala sejelo lumbar layatan, lumbar betuka, betalet, 1000 kali betalet. Masya Allah. Man tabi'a janazatan, faka'annama soma yauman fi sabilillah. Pada nenda. Sai siq bejangoq sekali, bejangoq. Sai siq layatan, betuka sekali, ya, sok makan ya puasa di jalan Allah satu hari, tetapi satu hari itu dihitung al yauma bisab'i mi'ati yaumin. Sok makan bepuasa 1000 jelo. Aneh, beraya. Sok makan puasa 700 jelo, 700 jelo. Oh, sorong-sorong ndeq mampu gawe doang. Sebulan doang pira jelo niki, telung dasa, bulan Ramadan. Apalagi 700 jelo. Nah, lumbar layatan sok makan tak, ya, puasa 1000 jelo, ah, 700 jelo. Lagu lamun ngaji sekali, solahan isiq dia layatan 1000 kali. Oh, luar biasa pegawaian niki. Karenanya terima kasih kita sampaikan kepada pengurus masjid yang sekaligus menjadi panitia acara niki. Masya Allah, tiang geger doang terus. Nah, terus mangkin, napi ilmu saq paling solah tepelajari? Napi ilmu paling solah tepelajari? Saq paling solah tepelajari, dia minta malang, ia paling dicintai isiq Allah Taala. Nggih. Nabi nika, sahabat nunasang, "Ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ilallah?" Nunasang Rasulullah. Napi pegawaian saq paling dicintai isiq Allah Taala? Nah, Nabi bahasa pertama al-imanu billah, beriman kepada Allah Taala. Kedua silaturrahimi, solah hubungan de kanca panjak Allah Taala. Solah hubungan de kanca Allah Taala dengan iman. Solah hubungan de kanca panjak dengan silaturrahmi. Ayyul amali abgadu ilallah, nunasang, napi pegawaian paling temeriq isiq Allah Taala, ya Rasulullah? Nabi bebahasa, asyirku billah, syirik jok Allah Taala, pinaq neneq selain Allah Taala, pedua, petelu neneq, pinaq neneq selain Allah Taala, ie paling temeriq isiq Allah Taala. Mun jauq ie mate, dose syirik nenoq, en tetunuq leq nerake selain-lain, siq meriq Allah Taala, siq murke Allah Taala, naudzubillah min zalik. Terus, bila-bila doang. Kedue, napi paling lenget, paling temeriq Allah Ta'ala, qati'atur rahimi, putus hubungan solah kance keluarge, ndaraq kance petuh semeton, ndaraq kance petuh pisan, ndaraq kance bekewaq, tuaq kance begejuh, inaq saiq kance ndeq besapaq. Wih, ila-ila, wah, paling temeriq Allah Ta'ala. Pegawean zaman. Nggih. Nah, bekeq napi dah? Tarkul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Paling temeriq isiq Allah Ta'ala mun wah engkah naraq dengan demen ngaji. Suasana, situasi suasana masyarakat ndeq naraq demen mengaji, ndeq naraq demen tepengaji. Tuan guru, ustaz, ipuh ngajahang, jamaah endah males dateng, ndeq naraq mele telengok pengajian. Nah, lamun meno keadaan situasi suatu tempat, maka itu adalah situasi yang sangat dibenci oleh Allah Ta'ala. Nah, kaget jadi perlu dah. Sekarang niki program berapa kali seminggu? Subuh sebulan dua kali. Oh, luar biasa. Gerakan subuh berjamaah, GSB. Pertama kali kita kembali. Jadi pertama, saq paling, pegawean saq paling tecintai Allah Ta'ala adalah al-imanu bihi, al-imanu billahi, beriman kepada Allah Ta'ala. Mbe taoq iman nika? Di dalam fi suduril mukmin, keyakinan. As-sidqu bima jaa bihi Nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam minallahi ta'ala. Tesadu percaya, yusaddiqu bima jaa bihi Nabiyyuna Muhammadun sallam minallahi ta'ala. Tesadu percaya yakin ojok ajaran dari Allah Ta'ala saq tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yakin, keyakinan niki ie saq beng ndeq selamet dunie, selamet leq akhirat terutama sekali. Lebih-lebih saq paling perlu selamet adalah leq akhirat. Nggih. Sebab mungkin tin mauq musibah leq akhirat, ndeq naraq beleqan siq musibah leq akhirat. Berembe model musibah leq akhirat? Tame nerake. Leq kubur tetunuq ne, tepanggang. Leq akhirat tetunuq, tame nerake, nauzubillah min zalik. Paling beleq musibah. Nah, maka yang menyelamatkan kita adalah iman niki, keyakinan kita kepada Allah Ta'ala. Kalimat la ilaha illallah. Masyaallah. Iman, wah, iman ndeq pengitan. Mun dengan ndeq ketaun ajin iman, jamaah, ndeq bina maraq napi? Maraq bembeq saq ndeq ketaun ajin emas kance upaq. Nah, iya. Coba silaq, mun bembeq toloqang leq julun ketujur senggem kance emas 2 kilo, kire-kire bembeq mbe pilih? Ketujur atau emas? Pasti ketujur dong, ketujur siq pilih bembeq setia. Kembeq? Karena bembeq ndeq ketaun ajin ni, ndeq ketaun ajin emas. Bayu. Daun ketujur saraq senggem sembis, ndur. Menurang emas non. Ia gambaran dengan ndeq kenal iman, jamaah. Manusia ndeq kenal iman. Ndeq ketaun ajin iman non. Padahal ie beng tame surge pun kekel selae-lae dalam kenikmatan. Ie beng bahagia selae-lae. Engkah ni ndeq diserang susah, engkah ni dengan repot. Itulah ajin iman, penyebab mu ridha Allah Ta'ala. Nggih. Kaya due bembeq non deh. Coba ketaun ajin emas, pasin bait emas. Pun tejuan ojok toko, tejuanang toko emas. Apun beliang daun ketujur, lantong seket keturunan bim mangan. Lo karena bembeq ndeq ketaun ajin iman, payu sekali kaken pun nebis upaq. Iya. Nggih, coba pinter bembeq enun ketaun ajin emas. Oh, mesti anak kebait ndeq kekaken ketujur unin. Leq juanang kebeli toko emas alun. Iya, siq beliang gedeng ketujur unin. Lantong seket keturunan. Iya, mangan. Siq beliang ketujur kan menu. Nggih, masyaallah. Ya, ajin iman, ya. Nah. La yatimmul iman illa bitamamil faraidi was sunani. Ndeq niniq sempurne iman sopoq panjak Allah Ta'ala, kecuali pun sempurna dengan menyempurnakan kewajiban serta kemanikan Allah Ta'ala, kewajiban Allah Ta'ala, bekeq sempurnang siq pegawean sunat-sunat. Pegawean wajib tegawe, pegawean sunat tegawe untuk menyempurnakan iman. La yafsudul iman illa bijuhudil faraidi was sunani. Ndeq naraq penyebab rusaknya iman kecuali disebabkan karena remehang, mengingkari kewajiban kance sunat. Nah, sembahyang wajib apa sunat? Wajib apa sunat? Sembahyang wajib. Subuh, araq sembahyang sunat endah. Sembahyang wajib tegawe, sembahyang sunat tegawe untuk menyempurnakan iman. Berembe lamun tinggalang sembahyang, nah, ie jari nyedaq no. Jari sedaq iman. Kewajiban ndeq pada gawe. Ngeremehang kewajiban. Iya. Mauq ilmu mentera, angoh teging, ah, ni wah mun tuah meniq, mauq ilmu semeniq jari kembelo sembahyang. Ye siq lawan malaikat lemaq leq dalem kubur. Cobaang bae. Garing teleng jik doang. Ndeq berlaku ilmu senteging, ilmu angoh. Salibon dunia, andang-andang. Napi jari andang-andang? Emas 5 gram, bembeq sekeq, beras sekerung, manuk seperinaq. Ade saq teging maraq dengan Kamandanu ni. Ade teging maraq Gajah Mada. Dunia engkah saq meno. Mun dalem kubur ndeq berlaku ilmu semeno. Lamun ndeq sembahyang nyengkeli dalem kubur, ndeq coba. Ile-ile doang. Nggih. Nah, nggih. Pertahanang, mun kayunang Allah Taala, teridai Allah Taala. Iman pertahankan. Dengan napi siq pertahanang iman? Gawe kewajiban, lengkapi siq sunat. Nggih. Nah, apalagi baruq mauq sembahyang subuh berjamaah. Sai-sai sembahyang subuh berjamaah. Man shalla subha bi jama'atin, faka'annama ka sholatil laili kullihi. Sai-sai mauq sembahyang subuh berjamaah, sok maken sembahyang semalem-malem. 12 jam. Ndeq nengkah-engkah. Nah, kalau mun gedaq-gedaq sembahyang tahajud, nggih, malem. Nah, berembe ndeq supaya tercover, ndaq bae ndeq sembahyang subuh berjamaah, santer rugi total tuh. Rugi total. Ndeq man saq 27 kali lipat. Khusus niki ya secara umum. Sai-sai sembahyang berjamaah, nah, sholatul jama'ati afdalu min sholatil fazzi bi sab'in wa isrina darajatan. Sai-sai sembahyang berjamaah, Zohor ke Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Nggih. Beda lamun dengan sembahyang subuh mesaq-mesaq, nah, kance sembahyang subuh bareng-bareng berjamaah, beda 27 kali lipat. 27 kali lipat. Sembahyang sekali berjamaah subuh, solahan sembahyang mesaq-mesaq, 27 jelo sembahyang subuh mesaq-mesaq. Masih solahan saq sekali babar. Nggih. Ibu-ibu, ben aran debati 27 juta kance sejuta. Walaq julu, anen bisnis niki julu. Bisnis pahala niki. Nggih. Ben aran debati sejuta kance 27 juta. Sembahyang subuh baruq pire rakaat? Dua. Anggep modal 2 juta. Modal 2 juta, lamun temesaq-mesaq tepebati sejuta. Modal 2 juta bareng-bareng berusaha 2 juta, 2 juta, mula gulu mun bareng-bareng berusaha, tepebati pire juta? 27 juta. Itu gambarannya. Itu gambarannya. Nggih. Araq dengan pileq bati sejuta, petelang 27 juta, meni unin. Sila, kan ya, lalu berdagang nih. Lamun bareng-bareng care ne tepebati pade 27 juta. Laguq lamun ndeq mele jaq mesaq-mesaq, ndeq naraq lito belanje, paling-paling sekeq mauq sejuta bati. Nah, araq batur. Araq batur to, balen tiang murah jaq. Awa aku jaq ndeq kemele bati 27 juta. Saq sejuta doang mele ke aku jaq. Dengan kembe arane? Deng mun ndeq mauq, melut. Lamun ndeq melut, jogang. Nggih, bati 27 kena sejuta mele. 27 juta sini bati, ah, ndeq kemele aku bati 27 juta. Sejuta doang mele ke aku jaq carang ke bati. Mun ndeq mauq, melut. Lamun ndeq melut, jogang. Bati 27 no ndeq mele. Itu secara umum, tetapi secara khusus lagi tambahannya, lamun sembahyang subuh berjamaah, sok makan sembahyang semalam-malam. Nggih. Lamun sembahyang Isya berjamaah, ya ada hadisnya. Man shallal Isya fi jama'atin, faka'annama ka sholati nisfil laili. Mun sembahyang Isya berjamaah, terhitung sok makan sembahyang setengah malam. Sok makan sembahyang 6 jam. Mun sembahyang subuh berjamaah, sok makan sembahyang semalam-malam dan terekeng Allah Taala. Masya Allah. Nah, jadi sekeq, saq paling dicintai Allah Taala adalah al-imanu bihi, beriman kepada Allah Taala, diwujudkan dalam bentuk melaksanakan perintah wajib, lengkapi dengan sunat. Nah, niku untuk mempertahankan iman. Ia dong paling kayun Allah Taala, paling rida Allah Taala. Nah, saq kedua, dong paling rida Allah Taala. Nggih, dong paling kayun Allah Taala, paling senang Allah Taala, paling rida Allah Taala, silaturrahimi. Solah hubungan kanca panjak. Kita muslim adalah makhluk yang komplit. Apa artinya? Diatur oleh Allah Ta'ala, ndeq naraq kosong leman aturan irup. Semua diatur, sekairan diatur. Hubungan kancania solah, ayah niki Allah Ta'ala, jaran, Nabi jadi contoh, jaran dia berhubungan dengan Allah Ta'ala dengan iman, takwa kita. Kemudian, sempurna yang kedua, sebagai panjak Allah Ta'ala saya beriman, yang muslim, solah hubungan kanca panjak Allah Ta'ala. Itulah kebaikan manusia muslim, hamba Allah yang beriman. Dua kebaikan niki harus laksana. Silaturahmi akan berjalan, akan nyambung terus ketika kita melaksanakan akhlak, diwujudkan dalam bentuk akhlak. Silaturahmi diwujudkan dalam bentuk akhlak saq mulia. Nabi jadi contoh cara berakhlak li panjak Allah Ta'ala. Karena Nabi teutus untuk makarimal akhlak, menyempurnakan akhlak manusia. Nah, akhlak manusia, akhlak muslim, akhlak Nabi besar salam, araq telu pokok. Komponen akhlak araq telu. Apalang ibu-ibu, murah kapan? Mudah milih solah kanca sai juaq. Solah hubungan kanca panjak Allah Ta'ala. Araq telu rumus. Pertama, ndeq tekanggo saling sakitan. Ndeq kanggo saling sakitan. Al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Saq aran dengan Islam sejati, mukmin sejati, ndeq doang yaq sakitang sai juaq isiq uni muni kanca siq pegawaian. Sang terjaga ke uni muni, sang terjaga ke pegawaian, ndeq doang ya araq tesakitang julu muri kiri kanan. Nah, dong nah menu ketindih dah. Nggih. Ndeq tiaq doang sakitang sai juaq, sini ndeq demen ida sila. Nabi kira-kira bengi sakitangan batur. Siq unin temuni, sumpah senak, jagaq diri. Ndaq girang sumpah senak batur, ndaq girang kerantik batur, ndaq girang gibah batur, umpet, namimah, gosipang batur, ndaq gawe. Karena itu menyakiti orang lain. Apalagi baik duit karak malik. Demen tebitang duit karak, kanggo ipun beli luk dosen cara ngerampok, cara maling, cara nyopet, cara tipu batur, menyakiti panjak Allah Ta'ala, murka Neneq jari. Terjadilah nanti qati'aturrahimi, putus hubungan solah. Karena pegawaian, pegawaian saq nyakitang batur dah gawe. Itu dihindari. Ndaq bae gawe cara nyakitang, sakitang batur. Siq uni muni kanca siq pegawaian, jagaq. Nggih. Kedua, saq kedua, akhlak saq kedua, suah anda saling jagaq, ndaq bae saling sakitan, ndaq siq unin temuni, kanca siq pegawaian, saq kedua tesaling peseneng. Kedua, saling peseneng. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Ndeqman termasuk sempurna iman sopoq panjak Neneq saq paran diq beriman. Lamun ndeqman tunah kangen batur, maraq entan saq tunah kangen diri. Barometer berbuat sesuatu kepada orang lain adalah pada pribadi kita sendiri. Tetunah kangen batur, maraq entan saq tunah kangen diri. Lamun dah tunah batur, pasti berbicara dari seneng batur. Coba sila. Sang tertunah. Kebahagiaan bija jari, kebahagiaan kita. Sakit bija jari, kita jari dengan toaq, julan sakit perasaan. Meno. Coba nian dan saling tunah kangen pada Islam kan? Nggih. Uli sila, berembin dan seneng batur doang, hantam kan? Nggih. Nah, ini barometer, saling peseneng, saling peseneng. Nggih. Untuk menjaga silaturahmi. Saq ketelu, ini yang ketiga, iya. Silaturahmi diwujudkan dalam bentuk berusaha jadi manusia saq araq manfaat li batur. Ia paling atas niki. Khairun nas anfa'uhum linnas, Allah paling atas. Sebaik-baik manusia, saq luwih manfaat nojok batur pada manusia. Sirin luwih manfaat nojok batur, sirin atas ajin manusia di hadapan Allah Ta'ala, di hadapan panjak Allah Ta'ala. Nah, ia pegawaian saq paling tecintai, insya Allah Ta'ala. Ya. Silaturahmi. Caranya telu bari ibu. Pertama, ndaq bae saling sakitan. Kedua, saling peseneng. Ketelu, ya, berusaha jari manusia saq memberikan manfaat ojok batur lain. Nggih, sai ndeq demen sila. Ya, tedemenang Allah Ta'ala, kayunang, teridain, te batur endah demen. Nggih. Ibu-ibu, jadi napi baru, ndeq kanggo saling sakitang. Silaq. Sai kancan paling rapet niki, ibu-ibu? Saq bedoe selakian, sai kancan paling rapet? Saq bedoe selakian tentu selakian paling rapet. Ite niki endah jamaah laki, sai kancan paling rapet saq bedoe sebinian. Senine semame, suami istri, selakian sebinian. Sekeq bale, sekeq kamar, sekeq ranjang, sekeq tipah, sekeq galeng, sekeq simbul. Nah, ini meno kerapet te jamaah. Silaq wah. Nggih. Nah, niki jaga hubungan silaturahmi baru. Ndeq kanggo saling sakitang. Senine ndeq kanggo sakitang semame. Semame ndeq kanggo sakitang senine. Senine semame merase molah, nah. Selakian sebinian. Nggih. Lamun sebinian, mun jamaah bini, girang sakitang selakian. Nggih, napi akan terjadi? Dua kemungkinan terjadi, ibu. Mun de girang loq sakitang selakian de, araq dua kemungkinan terjadi. Lamun de ndeq tesalin, teromboq dah. Wih, iye doang no. Dilingan ibu ni, lamun girang sakitang selakian de, mun de ndeq tesalin, teromboq. Nggih, iye akibat sakitang selakian. Ite laki endah jamaah laki. Mun girang sakitang sebinian akan terjadi napi juaq saq gaweq dengan nine lamun girang sakitang semaman. Ndeq nineq kenaq caran jari. Ndeq nineq kenaq. Maka-maka ngeme, napi terjadi mun araq sakit angen dengan nine? Mun ndeq kotong, ngantes. Mun ndeq ngantes, meaq. Beleq ngaran. Beleq. Nggih, meaq beleq neno. Iye akibat neno. Ndeq naraq doang angen ne meriap meranya. Maka-maka meriap meranya, jari rong kandoq sampe luntu-luntu. Napi unin selakian, yo ape jaq kenan inaq kanak. Endah gagah telu jelo. Ngeme mun ndeq kotong, julun uiq kotong. Uiq ngantes, nane beleq. Mun gantong pine, jari nung kandoq sampe-sampe luntu. Unin semame saq tie, ngoyah ngenya. Nah, napi unin dijawab senine saq sakit angen ie. Eh, bare ie amaq kanak, kah, bare ie ade ne ketaon angen saq sakit lalo. Ndeq nuah beng kepeng amaq kanak. Siq lalo ngejot doang, joq korot berayen jari balu nu. Oh, ayo ile-ile doang. Nggih, iye akibat dengan mame sakitang senine. Maka lamun wah saling sakitang senine semame, selakian sebinian, maka saq turun ndeq reda neneq, murke neneq turun dateng terus. Iye akibat neno. Nggih. Jaga ndak saling sakitang. Menantu ndeq kanggo sakitang mentoaq. Mentoaq ndeq remes lalo endah. Sakitang menantu. Nggih. Saling jaga ndak saling sakitang. Taruh jari mentoaq semele-mele endah. Mun menantu kenceng ie, segerah jaq. Laguq bagaimanapun, ibu-ibu ndak bae lawan mentoaq. Beleq lalo jasen. Sai pinaq de saq selakian de no? Mentoaq nine, siwaq bulan tegandongan selakian de no. Eh, neneq kaji, antare irup kance matin tenjenang no. Terus pire taun terengahang, 2 taun tepenyusu, tejakejing. Jangkan kataq pemirem mentoaq nine de laeq. Nggih, terus saq mentoaq mame de no bedaye joq tengaq bangket. Pete boyaq rezeki dengan kelupuh mako, topik mako, nambah, ngaurung ngaring, ngawis ngarat. Nggih, siq tebeleqang semet baoken. Siq tebeleqang selakian. Oh, pelinggih de mauq. Aneh. Dilawan mentoaq. Mentoaq dilawan, anak jari jari kapong deke. Iye doang. Ndaq gawe saq meno. Nggih, tao-tao leq mentoaq. Nggih, kurang lebih wah aran jari kanak. Nggih, kanggo nie ngomeh ngenye. Ndendeq lawan dengan toaq, timbang ngomeh ngenye. Aran jaq dengan toaq, wah. Sirin toaq endah, sirin pengomehan dengan toaq. Silaq bi ujian deno. Laguq ndaq bae terus siliq inaq amaq. Eh, inaq tiang keremes, amaq tiang keremes. Kemuraan sili endah, kemuraan tersinggung endah. Mulai ye ndan dengan toaq. Menten ite saq laeq saq kodeq kecerewet tutu belung. Perintah tutu inaq amaq. Beliang sepatu, amaq. Beliang sepuk mele. Wah, kenapa apa inaq? Au, dadi unin doang menti ya. Eh, Neneq kaji. Nengkias peneq, tai peneq tutu inaq denu kan kemos. Eh, anak kene inaq, anak kemeneq temoh. Aneh. Wah, tei si inaq pelinggih dah. Ndeq tuah paling ngomeh-ngomeh doang. Mulai ente niat dengan tedoa. Sirin toaq lemaq sirin cerewet, sirin toaq murah tersinggung, sirin toaq mulai yen dengan toaq. Lurang kanggo nia no. Inget ben-ben dan seterengah laeq masih saq kodeq. Bahayan soal durhaka jok inaq amaq. Iya penyebab badan ndeq terima sembahyang, ndeq terima puasa deno. Ndeq terima ibadah. Bahaya. Ridhallah fi ridhal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridan Allah Taala li ridan inaq amaq, murka Neneq li murkan inaq. Iya beno jano tarekat paling atas. Ni baq tarekat solah, tarekat susun si ulama. Nggih, semalem-malem tarekat. Laguq ndeq engkewa inaq amaq, ile-ile doang ya. Nggih. Nu saq menu pakaian sunat no. Niki pakaian wajib. Bakti jok inaq amaq. Nggih. Birruha fa anta hajjun wa mu'tamarun. Pesenang inaq, beliang marsok makan dalam haji kance umrah. Meno. Nggih, ndaq bae saling sakitang. Mentoaq ndeq kanggo sakitang menantu, menantu ndeq kanggo sakitang mentoaq. Lamun mentoaq girang loq ngomeh-ngomeh, ibu-ibu, lalu beliang. Mun de lumbar, belumbar meken niki. Belumbar meken Semparu, nggih. Nggih. Lumbar Peken Semparu, beliang mentoaq mbe saq keculukan kedemenan. Mun mamaq beliang lekoq, buaq. Lamun dengan demen baso, beliang baso. Nggih, ngomeh-ngomeh. Ndaq terus beliang pas demen, kedemenan. Konek oneng kami mikir jari mentoaq endah. Yo, tekan jaq menantu ko. Omeh-omeh kadu kepesun, meno. Nggih. Au, eh, tetu inaq nak. Aku dah bilang kelemaq pengupi engko dah isin pengasaq, kuni mentoaq maman terus. Oh, taruh mula bakti gati menantu ni, inaq. Kuni naman terus. Meni mentoaq maman. Ah, sangkaq meno jaq, meni wah danane. Kan ni araq bangket ndeqman bagi saq dayan kebon. Yo, tipaq nani anak, menantu ndeq tao lalo, uning terus. Kembir lawan mentoaq. Nggih. Nah, ndeq kanggo sakitang, saling sakitang. Inaq, anak jari, bija jari ndeq kanggo sakitang inaq amaq, bahaya sekali. Uququl walidain, durhaka jok inaq amaq, minal kabair, di antara macam-macam dosa beleq. Nauzubillahi min dzalik. Kakaq ndeq kanggo sakitang ariq, ariq ndeq kanggo sakitang kakaq. Tetangga sebelah kiri kanan ndeq kanggo saling sakitang, ndeq kanggo, sebab saling sakitang ie beng sede silaturahmi, menyebabkan murka Neneq entun. Nauzubillah min dzalik. Kedue, ngiring bareng-bareng saling pesenang. Senine pesenang semame, semame pesenang senine. Nggih, taat bakti jok selakian, Bapak Ibu. Ayyuma imra'atin khadamat zaujaha kharajat min dzunubiha kayaum waladat ummaha. Sai-sai jamaah bini berbakti jok selakian, maka dosa salaan temonesang tempunan Allah Taala, dembina maranda sabaru sugul leman dalem tianina. Nggih. Nggih, bakti semame. Nggih, bakti jok selakian. Lam takhruj minad dunya wa alaihi minaz zambi syai'un. Wa alaiha minaz zambi syai'un. Lamun ie mate, tinggalang dunia, ie mones kena dosa salah. Watajida qabraha raudatan min riyadil jinan, kubur jadi kebon surga, asal tao pesenang selakian. Kataballahu alaiha, kataballahu laha alfa hajatin wa alfa umratin. Ibu-ibu kari sekalian, niki penting gati. Mun tao pesenang selakian, kebeleq pahale ndeq pesenang selakian, bakti jok selakian. Sok makan de berhaji 1000 kali, sok makan de umrah 1000 kali. Aneh. Ko sekat haji balung jamaah, umrah endah, girang pade tetipu. Nggih. Haji naq mangkin bedaptar karing 40 taun jok atas pemau, juran temate jamaah. Nggih, menu ibu-ibu, mun ndeq mampu berhaji, bahkan 1000 kali berhaji, pulih pelinggih. Yang saq penting serah diriq de jok selakian, serah diriq ompol-ompolan, mayung sebungkul jok selakian, modok-modok care, bakti-bakti taat, mbe ndeq seneng selakian ie degawe, sok makan de berhaji 1000 kali, sok makan de umrah 1000 kali. Nah, dalam hadis lain mengatakan, ia berkhidmat yauman wa lailatan, sejelo semalam doang berkhidmat jok selakian, pesenang selakian. Kataballahu laha li kulli sya'ratin fi jasadiha alfa hasanatin. Allah Taala bepaica pahala ibu-ibu bilang uwat bulu rali ragam pelungguh, bilang uwat bulu teperajik mendatangkan 1000 pahala. Wah, masya Allah. Ya, turunlah ridha Allah Taala, saling pesenang. Bilang uwat bulu ndak, saq pelungguh tao pesenang selakian, terhitung pahala 1000. Ndeq bulun otak doang, bulun awak, oleq atas sampai bawah no. Bilang uwat, teperajik 1000 pahala. Wah, menu kebeleq pahala, Ibu. Nggih. Jamaah laki endah, karing peseneng sebinian. Berembe ndeq peseneng sebinian? Ya, nafkah zahir batin. Ya, ndak pejan senine. Harus terlalu peda boyaq rezeki. Side pesanguq sebinian, pesanguq bijajari. Beliau bedaya. Kelemaq lumbar, sampai mungkin galeng-galeng sampai ke malam, sampai bian. Peda boyaq rezeki, peras ringas banting tulang, lalu nambah, beburuh, ya, ngawis ngarap ternak, buka toko, buka kios, lumbar ngojek, peda boyaq rezeki salah. Asa gosian, sok makan dengan perang fisabilillah pahalanya. Kemalem mesare, karena kelelahan saq sejelo-jelone, oleq kelemaq sampai bian-bian, peda boyaq rezeki salah. Kemalem mesare akibat kelelahan saq sejelo-jelo, batah hajan, sok makan gawe haji penindoq, penindoq sok makan gawe haji. No, pesenang binian. Lumbar ojok Kopang, lumbar beje pelumbaran. Andin dini ite jamaah laki, asik gamaq beli kalu-alu, peseneng sebinian, peseneng bijajari. Emet, kan betian kene ngiram, milik ke baso Kopang, unin sebinian. Oh, bareh ari. Bijajari, beliang coklat, Bapak, unin bijajari tian. Kadang kan araq kelepon kecerit, coklat unin kanak mangkin jaq. Oh, bareh, bareh dadi bareh. Manistara ala iyalihi hatallahu zunubahu sab'ina sanatan. Sai-sai genem beli napi juaq untuk kebutuhan keluarganya, istri dan bijajari, sebinian bijajari. Maka Allah Taala ia hapus dosen 70 taun. Nah, ia pesenang sebinian, pesenang bijajari. Beli kalu-alu no jamaah. Mun ndeq no haji, ia abot amaq-amaq no beli kalu-alu. Tetunasin sebinian, bareh beliang kanak kalu-alu lamun uleq, ya. Ah, dia puruq gaweq ketagihan kanak pun. Iya unin, iya unin raos amaq din ngaji no. Nggih. Ila-ila doang. Ndeq mungkin tekangen lamun pelit. Nggih. Lamun tepemurah bijajari, pesenang bijajari, akan bertambah nutrisi cinta kasih sayang anak kepada orang tua. Nggih, tau-tau berengah leq bijajari. Umbaq, nggih, mesi kode siruq kemes, meno. Itu menambah nutrisi cinta anak kepada orang tua. Nggih, ni jaq begetak doang enten. Baik, toleh, baik. Neneq kaji, ilah ngaji no. Dateng temue, suruq nggih bijajari. Toleh, kanak toleh, temue ni uni. Kesalahan total. Mungkin beda lu. Puraq bijajari bebaloq ni minaq temue. Iya, terang koi becat-becat wae, becat umbaq, bijajari umbaq, meno. Lemaq lamun mate, temue no ni dateng talet atau bijajari, bebaloq. Nu angkaq. Nggih. Nah, pesenang. Beli kalu-alu. Bilang jelo, sebagai ibu dan bapak, berembe care adeq bijajari seneng. Ya, penuhi kebutuhan mereka, sandang, pangan, papan. Ya, siq mangan nginem, beliang pakean, tauq takaq bale langgaq. Nggih, bareng-bareng tu seneng. Maka al-baitul lazi fihil banat, sai-sai keluarga inaq amaq saq iaq keluluq peseneng anak jari. Nggih. Kataballahu li abawaihinna li kulli yaumin, Allah Taala bepaica pahala bilang jelo untuk inaq amaq. Ibadata sab'ina sanatan, sok makan ibadah 70 taun. Bilang jelo, jamaah. Keluluq bijajari. Al-banat, mungkin al-banat nina-nina, no kena nina-nina. Nggih. Ni girang kecewa dengan mama, demin anak nina doang. Anak pertama nina, anak kedua nina, anak ketelu nina. Ya, kamu jangan gane tong anak, unin kena senina. Nina kanyan-kanyan. Miling ke mama. Awas, lemaq pokok saq keempat ni nina jaq kepitang ke, jauh lemaq, jauh ni. Eh, kemiahan. Nggih. Ibu-ibu, araq dengan mama kena menu, nggih. Araq pan, nggih. Demen seninan nganak nina doang, parang ke seninan ndeq tau nganak. Araq, nggih. Kok meni wah unin, kemiangan. Kari sekali ning anak pokok ndeq mama jaq lemaq, pitang doang kenjak, maduq doang. Ngene nek kaji. Kira-kira lamun menu ning selakian, ibu-ibu, napi side jawab? Ketahuan side jawab. Ya, emet, angkaq paran aku doang ndeq tau nganak, kan sida ndeq tau minaq endah. Iya kan? Seprih jari. Nggih, empat, kami paran peligi doang ndeq tau nganak mama. Mun iye nah ning kencilak, ning kenceling mama no. Minaq. Ye side jawab, "Eh, side met ndeq tau minaq." Menu ndeq kene. Nah, niki ibadah saling peseneng nggih. Saling peseneng. Nah, iye tuq ridan Allah Taala. Jauhi syirik kepada Allah Taala. Jauhi putus hubungan berkeluarga, bertangga, bermasyarakat. Jauhi. Nah, terus te ngaji mantan niki untuk melahirkan ridan Allah Taala. Iman kepada Allah, iman takwa kepada Allah Taala, yaitu ridan Allah Taala. Bikin solah-solah jaran lik panjang dengan silaturahmi yang dikemas dalam tiga komponen akhlak baru dapat, ibu-ibu. Ndeq te kanggo saling sakitang. Kedua, saling pesenang. Ketelu, jadi manusia saq bermanfaat. Demikian sampun katur, tampi asih atas segala perhatian, mohon maaf kekurangan. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وملكا عظيما وشفاء من كل داء وبلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا ووسع أرزاقنا وبلغ مقاصدنا واختم بالصالحات أعمالنا وأدخلنا الجنة ومن معنا بغير حساب. سر لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.